Tapowal chino. Herbert Allen Giles. Onsepa se tagat kowak se kwakwowe tel kwakwaltsin. Ontayowak takochitak moahtapaltiaya in okwilin wan patania. Kinemilih, nitakochitalis kinawatihtoya teisa amo kwali. Oksepa kwikak nikwakwow tanamakaloyan, wan amo kixtawilihkeh patioh kemeh kowak. In tomin ten kiselih, kitetekwinoh ika se tasal wan momamaltih. Keman yaya ikalihtik, tatahkoohti kitak se weyi totot, kwahtoya se tochti. Keman motokihtiahki, kimatik ke in totot amo katka mohkat. Kimetsilpih ika in tasal ten kipiaya in tomin. In totot tel papatakaya, kinekia cholos. Sepa sah monetemakwilih, wan patanik ika nochi in tasal wan in tomin. Ihkon yetoyaya, kihtoh in tagat keman tetapowih. Amo kimatia ke amo keman kwali ma semi se kineltoka se itakochtemikilis. Wan amo keman kwali ma se kiahoktiw nochi ten se kiahsi ohtipan. Ten kipiah nawi inmets amo patanih.